Командаэз, быдас сизим мортӧн, ӧксисӧ карись нёль объект вылын. Быдыслӧ вӧлісӧ сетӧмась юасьӧммез, кӧдна вылӧ коліс адззыны ответтэз. Ны вылын удж помалӧм бӧрсянь челядь котӧртісӧ одзлань мӧдік местаэзӧ, кытӧн нійӧ видзчисисӧ мӧдік юржугданнэз. Задания давали вначале, какие микрорайоны, как называются возле Кудымкара. И чтобы их знать, ну, нужно просто у бабушек, у дедушек поспрашивать, как называются. Там Заболотная, Мирный, да что-то. И еще, ну вот я задание даю по объектам, находящимся в городе Кудымкаре. Там бассейн, что-то. Надо на карте знать их расположение. Быдӧс командаэс долженӧсь вӧлісӧ пантасьны карись шӧр площадь вылын. Вильгодся кӧз дынӧ челядь старайтчисӧ локны медодззаэзӧн. На елку! На елку! Ура! Татӧн вӧлісӧ лыддьӧмась баллэс, и быд параллельын шуӧмась вермиссес, но кыдз шуисӧ челядь, ны понда шӧр могӧн вӧлі участие. Вопросы были очень интересные, но не на все мы смогли ответить. Вопросы были про Синий мост, о Кудым-Оше. Для того чтобы выполнить все задания, нам нужно было хорошо знать город, его улицы, историю. Площадь вылын ӧксьӧм пиэзлӧ вӧлі ӧддьӧн гажа, эд мича праздник не керӧссэз сайын. Настроение уже новогоднее, так как две недели осталось. И я очень жду подарков от Нового года и веселого настроения. Я много чего жду. Во-первых, я хотела бы закончить эту четверть очень хорошо. И для меня главное, чтобы все были счастливы, чтобы родители были здоровы. И главное, чтобы все было хорошо. Помасьӧны и Виль год кежӧ лӧсьӧтчӧммез. Ӧні ни площадь вылісь керӧсоккез вылын ысласьӧны пиэз. Матісь кадӧ объекттэзлӧн лыд содас. Горку обкладываем. Но здесь будут в стиле ведь это, Маша и Медведя. Ага. Вы в курсе? А Маша и Медведь когда появятся? Ну, когда снежные кучи наберут, тогда и будем. А столько льда откуда берете? Это с реки, со старицы у нас, возле Иньвы. Как много времени вам еще понадобится на то, чтобы закончить все работы? Ну, планируем до 25 числа управиться. Кытчӧдз площадь вылын помасис вильгодся квест, ӧтӧрын пемдіс, но ни этаись, ни кӧдзытісь пиэз эзӧ повзьӧ. Дед Морозӧс видзчисисӧ быдӧнныс. Сія локтіс и ӧтлаын пиэскӧт ӧзтіс вильгодся кӧзок. Мне очень нравится елочка. Тут есть вот такая тарелка, туда залезаешь, и можно там ползать, если выбираешься. Еще тут есть вот базы такие, можно в снежки играть. А вот какие бы тебе хотелось увидеть фигуры на площади? Я бы хотела увидеть, ну, тут, например, символ Нового года какой-то, зверей всяких. Праздник локтӧмӧдз эшӧ кык неделя, но ӧні ни отирлӧн сьӧлӧммезын, и медодз челядьлӧн, гаж. Быдыс видзчисьӧ Виль годсянь мыйкӧ бурӧ, мичаӧ да сӧстӧмӧ. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.